سکندر اعظم، پیرزادہ دلاور شاہ۔ ہمارا آستانہ موجود ہے۔ جو لوگ آمنے سامنے بیٹھ کر کام کروانا چاہتے ہیں، وہ ہمارے آستانے تشریف لائیں۔ خبردار، ٹیلی فون والے دو نمبر عاملوں سے بچیں، آستانے پر آ کر گارنٹی سے کام کروائیں۔ عورتوں کے پیچیدہ امراض کی ماہر، عورت کا دکھ ایک عورت ہی سمجھ سکتی ہے۔ ہر قسم کے جسمانی اور روحانی علاج کے لیے تشریف لائیں۔ جو میری مائیں، بہنیں، بیٹیاں آستانہ نہیں آ سکتیں، وہ گھر بیٹھے فون پر اپنے مسئلے کا حل کروائیں، مکمل رازداری اور گارنٹی کے ساتھ۔ مسئلہ کوئی بھی ہو، مثلاً من پسند شادی، گھریلو ناچاقی، محبت میں ناکامی، طلاق کا مسئلہ، فوری حل، اولاد کا نہ ہونا یا ہو کر مر جانا، انعامی چانس، کاروباری بندش، میاں بیوی کا جھگڑا، شوہر کو راہ راست پر لانا، امیگریشن کا مسئلہ، فوری رابطہ کریں: 00923036624057، 00923016913880، 00923004851 تاکہ اک دوسرے دے حالات دا پتہ لگ جائے اور جیہڑا ہے کوئی وی کم کرنا ہووے، کوئی وی لائحہ عمل کرنا ہووے، اس گورنمنٹ، کیونکہ گورنمنٹ بڑی خطرناک جیہی گورنمنٹ ہے۔ ایہدے نال سانوں لڑائی نہیں ہے، ساڈی کسی گورنمنٹ نال کوئی لڑائی نہیں، لیکن اسی اپنے حق واسطے جدوں اکٹھا ہونا ہے تے تاں ہی حق ملنا سانوں، کیونکہ آرام نال پہلے ملدے سی، ساڈا جائز کم، جائز حق ہے، سانوں اوہ دین واسطے، تاکہ اک دوسرے دے حالات دا پتہ لگ جائے اور جیہڑا ہے کوئی وی کم کرنا ہووے، کوئی وی لائحہ عمل کرنا ہووے، اس گورنمنٹ، کیونکہ گورنمنٹ بڑی خطرناک جیہی گورنمنٹ ہے۔ ایہدے نال سانوں لڑائی نہیں ہے، ساڈی کسی گورنمنٹ نال کوئی لڑائی نہیں، لیکن اسی اپنے حق واسطے جدوں اکٹھا ہونا ہے تے تاں ہی حق ملنا سانوں، کیونکہ آرام نال پہلے ملدے سی، ساڈا جائز کم، جائز حق ہے، سانوں اوہ دین واسطے تیار نہیں ہے۔ حالانکہ ساڈے نال تے گورنمنٹ نے معاہدہ کیتا ہویا، گولڈن شیک ہینڈ ساڈے کولوں سائن کرایا ہے کہ جی اسی ہر صورت پینشن دیاں گے، اور پینشن دا ساڈا رکاوٹ پا کے کر دتی ہے۔ سانوں ہر مہینے 10، 15 تاریخ، 20 تاریخ، کدی 25 تاریخ پینشن ملدی، کدی دو دو مہینے دی پینشن ملدی ہے۔ اس طرح پینشن نہیں ہوندی۔ پینشن ہے، ہر مہینے پینشن دی ڈیٹ مقرر کیتی جائے۔ تے میں تہانوں اس واسطے ریکویسٹ کر رہیا ہاں کہ تسی آپس وچ اک دوسرے نال تعاون کر کے، اک رابطہ بنا کے، تاکہ پتہ ہووے تہانوں، تہاڈی ایسوسی ایشن نوں پتہ ہووے کہ ایہ بندے ساڈے دوست جیہڑے نے، فلاں کوئی بیمار ہے یا کوئی کچھ ہے مسئلہ، اوہدا حل ہو جائے، ریکارڈ ہونا چاہیدا ساڈے کول۔ تے دوسری گل ایہ ہے کہ ساڈی ایسوسی ایشن دا نام ہے ریٹائرڈ ملازمین ایسوسی ایشن، پی آر ٹی سی ریٹائرڈ ملازمین ایسوسی ایشن ملتان، ٹھیک ہے نا جی؟ ساڈی انجمن نہیں ہے، ساڈی ریٹائرڈ ملازمین ایسوسی ایشن ہے، پی آر ٹی سی ریٹائرڈ ملازمین ایسوسی ایشن ملتان۔ غلطی ہو گیا، انجمن لکھی گئی ہے، انجمن نہیں ہے۔ تے دوسری گل ایہ ہے کہ اسی، سیکرٹری ٹرانسپورٹ نواں آیا ہے، تقریباً ہفتہ ڈیڑھ ہفتہ ہویا اوہنوں آئے نوں، سمجھ گئے؟ ہاں، بس جمعے نوں آیا، تقریباً ہفتہ ہی ہویا۔ تے اوہ بندہ جیہڑا نا، اوہ سانوں، حالانکہ سیکرٹری سیکرٹری ہے، جو وی ہے، گل ہے کہ اوہنوں پتہ ہے، اوہ ساڈے مطالبہ جناب، ساڈی پینشن ہے 3 مہینے دی، جیہڑی اینہاں نے روکی، اوہ سانوں پینشن دین۔ پہلی گل تے ہے۔ دوسری گل ایہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے ساڈے حق چ اک آرڈر کیتا ہے کہ ڈبل پینشن، 2012 توں اینہاں نوں ڈبل پینشن دتی جائے، تے اوہ پینشن سانوں نہیں دے رہے۔ 2012 توں ہن تک ڈبل پینشن دا سانوں اجرا نہیں کیتا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے اینہاں دا ریویو وی خارج کر کے اینہاں نوں کہیا کہ پینشن دیو۔ ٹھیک ہے۔ بڑا وݙا نعرہ ہے پی ٹی آئی دا کہ اساں تبدیلی ݙیسوں تے اڄ جیڑھے مطلب پینشن والے ملازمین ہن او پریشان ہن، کیا سمجھدے ہو؟ سر، تبدیلی تے تساں ݙیکھی ہے تہاݙے سامݨے، تبدیلی جیڑھی ہے ݙیندے پئن، او تے تہاݙے سامݨے۔ کیڑھا کیڑھا ادارہ ہے یا کیڑھا بندہ ہے جیڑھا خوشحال ہے؟ ہر بندے نوں تے پریشان کیتا ہے۔ اج مہنگائی تک کتنے لوک تنگ نے، مہنگائی توں ہر بندہ تنگ ہے، ہر بندہ۔ کوئی بندہ ایسا نہیں ہے جیہڑا مہنگائی توں تنگ نہ ہووے۔ ٹھیک ہے جی، مہنگائی، بے روزگاری عام ہو گئی ہے۔ ہاں جی، کوئی وی، مطلب ہے، پرسان حال نہیں کسے دا، ٹھیک ہے؟ اور کوئی نظم و ضبط نہیں ہے، جیہدا جو چاہندا کر رہیا ہے۔ حکومت پاکستان صرف اپنا، اوہنوں چاہیدا کہ صرف اوہ نواز شریف تے، اوہ جی لٹ کے کھا گئے تے فلانے لٹ کے کھا گئے۔ او تسی جیہڑا لٹ رہے ہو، کون لٹ کھا رہیا؟ جو تنظیم بݨائی ہے، تہاݙے نال تمام دیگر ملازمین موجود ہن۔ کیا کہیں اعلیٰ افسران نے یا کہیں اعلیٰ عہدیدار نے تہاݙے نال ایں ٹائم تک رابطہ کرݨا؟ سر، ساڈے نال ہالے تک 3 مہینے ہو گئے نے، ہالے تک کسے نے کوئی رابطہ نہیں کیتا۔ تساں کیا سمجھدے؟ باقی میرا صدر صاحب کر رہے نے۔ جی سر۔ ہاں جی۔ تو سر، ایہ ڳالھ دا میں جواب ݙیݨا پیا۔ ایہ جیڑھی چھوڑو، ایک منٹ۔ جیڑھے رابطے دی ڳالھ ہے، سارا مکمل پنجاب، پشاور، اپݨا راولپنڈی، اسلام آباد، لاہور، فیصل آباد، ایہ تمام دوست ساݙے نال ہن۔ اساں انہاں دے مشترکہ لائحہ عمل نال ایہ کم کریندے کھڑوتے ہیں۔ اور لاہور سیکریٹریٹ وچ ایں ٹائم سیکریٹریٹ دا گھیراؤ ہے باقاعدہ، اپݨا پی آر ٹی سی ہیڈ کوارٹر دا گھیراؤ کیتی کھڑوتے ہیں اساں سارے لوک۔ تے باقی ملتان ہے جیڑھا، ایں ٹائم جیڑھا مسئلہ ہے، او سرائیکی وسیب دے ملازمین دا ہے، اتھاں تقریباً جنوبی پنجاب سرائیکی وسیب دے ملازمین نے، اساں اتھوں دے ملازمین دی ڳالھ کریسوں، باقی ایہ اتھے ݙیرہ غازی خان مباحثہ۔ اساں جیڑھا ہے نا، اپݨا مدعا بیان۔ مدعا اے ہے ساݙا کہ اساں جیڑھے اتھاں ترے مہینے دی پینشن جیڑھی نہ ملݨ دی وجہ نال اساں اڳلا لائحہ عمل، اساں پہلے ݙس ٻیٹھے سارے دوست کہ 5 تاریخ کوں ول اساں اکٹھے تھیسوں، اکٹھ کر کے ول اپݨا مشورہ کریسوں، مشورہ کر کے آئندہ واسطے اساں جیڑھا لائحہ عمل ہوسی، ول اوندے اچ بھوک ہڑتال بھی ہے، تا مرگ بھوک ہڑتال بھی ہے، ول گھیراؤ جلاؤ بھی ہے، ول پتھراؤ بھی ہے، ول سوٹیاں بھی ہن، لاٹھیاں بھی ہن، ول ہر شے وچ آ ویسی۔ اچھا، میرا ایک سوال ہے کہ تساں کیا سمجھدے ہو کہ اگر صوبہ سرائیکستان بݨایا ہویا تے اڄ تک کوئی مسئلہ ہاں، اگر صوبہ نہ ہویا۔ سرائیکستان بݨنا چاہیدا ہے، اساں اوندے حق اچ ہیں، ول ساکوں کوئی لاہور نال یا انہاں نال، ول اساں اتھے ملتان ہے تاں کوئی کھڑا کر کے ݙکھاؤں ہا، ول اساں اپݨا حق گھن کے ݙکھاؤں ہا کہ ساکوں ساݙا کیویں نہیں ملدا۔ اساں ایں ڳالھ یقیناً اگر ساݙا صوبہ ہووے ہا تے اڄ سارے مسئلے نہ ہوون ہا، کیونکہ ساکوں لاہور، اسلام آباد ول صاف ظاہر ہے کہ ول اساں اتھاؤں تے ہوں باسی اتھے تے راہوݨ والے ہیں، ول ساکوں اتھاؤں ہر شے اتھوں مل پوے، ول ساکوں سہولتاں ہی سہولتاں ہن اتھاں راہوݨ نال، ول انشاءاللہ اساں صوبہ سرائیکی دے مکمل طور تے ایندی سپورٹ کریندے اور ایندی مکمل حمایت دا اعلان کریندے۔ اساں اچھا، اے ݙسیسو کہ پینشن توں بعد بعض اوقات ایسا ہوندا اے کہ کجھ ویکنسی آندی جیندے اندر تہاݙی اولاد کوں نوکری لڳی ہووے، کیا ایسی کوئی سہولت ہوندی اے؟ نہیں، نہیں، او ساݙا ادارہ 97 اچ اے کھا چکن۔ اے 97 چ ساݙا ادارہ کھا چکن۔ اے ساݙی پینشن وی کھا ڳئے ہن۔ اے ساݙی پینشن اساں اپݨا ادارہ کتھے نہ کتھے کنورٹ تاں تھی سڳدے۔ نہیں، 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 کتھے ہی نہیں تھیا سر۔ اے صرف پراپرٹی، دیرہ اݙے تہاݙے سامݨے دیرہ اݙا۔ اے تے صرف پراپرٹی دے چکر اچ، پراپرٹی کھادی ہے تے ݙوجھا لوہا کھا ڳئن سارا۔ 97 دی جیڑھی گورنمنٹ آئی اوں ویلے، اوں ویلے لوہا وی کھا ڳئن سارا، ساری پراپرٹی وی کھا ڳئن سارے لوگ۔ بساں پراݨیاں ساریاں کھا ڳئن۔ ساکوں پتہ کوئی نہیں اے کیڑھے پاسے گھن ڳئن، کیڑھے پاسے نہیں گھن ڳئے۔ اے سارے سُݨدے سُݨائی ہے کہ اتفاق فاؤنڈری اچ ڳئی ہن سارے کجھ اوں ویلے۔ اندازاً کتنے ملازمین ہن جنہاں دا ادارہ ختم ہویا؟ 17,000 ملازمین ہن ساݙے اوں ویلے۔ ہݨ 12,000 بچے کھڑوتے ہن، باقی ساݙی 5,000 بیوہ ہن جیڑھی پینشن گھندی کھڑوتی ہن، جیندے چوں بیوہ وی فوت تھی ڳئی ہن بیچاری کئی، ہݨ جنہاں دا کوئی او کوئی نہیں، 12,000 ایں ٹائم ملازمین ہے ٹوٹل جیڑھا پینشن گھندا کھڑا۔ 12,000 ملازمین دا مسئلہ ہے کہ جنہاں دے چولھے دا مسئلہ ہے، جنہاں کوں پینشن ملے اور اپݨے گھر دا ہاں جی، بالکل۔ اور تہاݙے سامݨے سارے چہرے ہن، جیڑھے آپریشن کرا کے آئے ٻیٹھے ہن، وہی ݙکھائن اساں صحافی بھراواں کوں، اساں آکھے ݙیکھو نا، انہاں دے موجودہ آپریشن تھئے ہن اور آپریشن دے دوران او بیچارے اسپتالوں اٹھی کے ساݙی ایندے شرکت کیتی ہن باقاعدہ۔ او تہاݙے سامݨے ٻیٹھے تے ہݨ وی موجود ٻیٹھے تے جیڑھے، اور ایندے چ 95 چوں ایویں 70% تے شوگر دے مریض ہن بیچارے۔ ٹھیک ہے۔ جیڑھا اڄ دا دور چلدا پیا، شوگر ہے، بلڈ پریشر ہے، او سارے ایں ٹائم ایں عمر وچ پہنچ ڳئے کہ سارے بیماریاں اچ ہی ہن۔ جتنی پینشن نہیں ݙیندے، جتنی دی دوائیاں آ ویندیاں ہن، اور دوائیاں ہی ساݙی او ہن جیڑھی گولی سارے دوست مثال دے طور تے 5 روپے دی گھندے ہن، 18، 20 روپے دی گھندے کھڑوتے ہن۔ جیڑھی دوائی 300 دی ہے، او 1500 دی تھئی پئی ہے۔ اڄ دی پریس کانفرنس دے حوالے نال تساں کیا سمجھدے ہو کہ تہاݙے مطالبات حکومت پورے کریسی؟ انشاءاللہ اگر تہاݙی طاقت، تہاݙے کیمرے دی طاقت، تہاݙی قلم دی طاقت ساݙے نال ہوئی، اگر تساں جیویں امید رکھیندے اساں تہاݙے کولوں، مگر اللہ تعالیٰ توں بعد اساں ساݙی امید ساری تہاݙے تے ہوندی ہے، ایں واسطے تہاݙے کول آئے ٻیٹھے ہیں اساں کہ تہاݙی طاقت جیڑھی ہے قلم دی، اے تھوڑی جی تہاݙی تحریر جیڑھی ہوسی، اے انشاءاللہ جیڑھی ہے نا حکمراناں کوں ہلا کے رکھ ݙیسی۔ اے تہاݙا کیمرہ جیڑھا ہے، انشاءاللہ اگر جنہاں نے ساݙا محکمہ ختم کیتا ہئی، اڄ او در بدر پھردے پئے ہن، در بدر دی ٹھوکراں کھاندے ودے ہن، انہاں دا کوئی پرسان حال کوئی نہیں۔ پینشن نہ جیڑھا انہاں دا، اور جیڑھے ٹائم تے ساݙی پینشن نہیں ݙیندے پئے، انشاءاللہ اگر ساݙے نال ایویں کیتی انہاں نے جیویں سابقہ کر ڳئے تے ساݙی تاں آہ ہی ہے۔ توہین عدالت باقی میڈیا نے ہر دور دے وچ مظلوم دا ساتھ ݙتا ہے، میڈیا نے ہر دور اساں میڈیا دا بڑا شکریہ ادا کریندے سر۔ میڈیا ہمیشہ جیہلے ساݙا ادارہ ہائی، اوں ویلے کئی، اساں اپݨی پریس کانفرنس تے باقاعدہ ذکر کیتے کہ اوں ویلے دے صحافیاں نے، اوں ویلے دے دوستاں نے جیڑھے دنیا چ نہیں رہے، اللہ انہاں دے واسطے اساں فاتحہ خوانی کیتی ہے۔ جیڑھے دوست موجود ہن اور جیڑھے اوں دور دے ہن، اساں انہاں واسطے جیڑھا ہے صحت دی دعا کریندے انشاءاللہ۔ آئی اے سمجھ، نہیں؟ اساں اوں توں بعد اڄ موجودہ جیڑھے صحافی دوست ہن ساݙے، اساں انہاں کول بڑی امید رکھیندے اور اے ڳل تہاݙے کول ٹر کے آئے اساں۔ سارے کوں بڑی امید ہے کہ تہاݙی قلم دی طاقت اور کیمرے دی طاقت انشاءاللہ ساکوں ساݙا حق گھنا کے ݙیسی۔ تہاݙی تھوڑی جی تحریر جیڑھی ہے نا، اے ساکوں انشاءاللہ ساݙا حق گھن کے ݙیسی۔ اور باقی ساݙے کول عدالتی فیصلے ہن۔ اے جیڑھی اساں پینشن گھندے پئے ہیں، اوں ویلے دے حکمراناں نے اے پینشن وی کھا ڳئے ہن۔ اے ساکوں عدالتاں دے تھرو ملی ہے۔ ہاں، اے ساکوں عدالتاں نے گھن کے ݙتی ہن اور عدالتاں دے دروازے ہݨ وی امید ہے کہ اساں عدالتاں دے دروازے کھٹکھٹیسوں۔ تہاݙی تنظیم دی سربراہی کوݨ کریندا پیا؟ جیڑھے دوست تہاݙے سامݨے ٻیٹھے ہیں سامݨے۔ مطلب اوندے چ لیڈر کیڑھا ہوندا ہے کہ او بندہ مین ہے؟ ہاشم صاحب چیئرمین ہن سر۔ چیئرمین صاحب، کیا سمجھدے ہو کہ تساں اڄ دی پریس کانفرنس دے حوالے نال عمران خان صاحب یا عثمان بزدار صاحب تک تہاݙی آواز پہنچی؟ کیا ایندے تے عمل درآمد ہوسی؟ میرے صحافی بھراواں نے اگر مہربانی کر ݙتی ساݙے تے، میرے صحافی بھراواں نے اگر جیویں ہݨ ساݙے نال تعاون کیتے تے اکٹھ تھی ڳئی ہے، سارے صحافی دوست بھرا اتھ اکٹھے تھئے ہن اور میڈیا آ ڳئے اور اخبار وچ خبر لڳ ڳئی تے اے حکومت واسطے مسئلہ بݨ ویسی، انشاءاللہ ساݙا مسئلہ حل تھی ویسی۔ اور اساں اے وی ݙسیندے ہیں کہ اساں ہائی کورٹ، جیڑھا سپریم کورٹ دی، اے پینشن دا پیسہ ساݙا اتھے ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے ساکوں لکھیا ہے، جسٹس اپݨا کی سی؟ جسٹس افتخار چوہدری۔ افتخار چوہدری نے فیصلہ کیتا ہے کہ اے پینشن دی حد تک اے گورنمنٹ ملازم ہن، انہاں کوں بر وقت پینشن ݙیو، ٹھیک ہے جی۔ اور اگر انہاں نے کمٹمنٹ کیتے اتھاں جسٹس کول، انہاں نے وعدہ کیتے، چیف سیکرٹری، چیف منسٹر نے اور جناب والا سیکرٹری خزانہ نے، انہاں نے آکھیا جی اساں انہاں کوں پینشن ساݙی ذمہ واری ہے، اساں ݙیسوں، ٹھیک ہے، اور نہیں ݙیندے تاں توہین عدالت بھی کر سکدے ہیں، اساں احتجاج بھی کر سکدے ہیں، سب کچھ کر سکدے ہیں۔ اور ساکوں تہاݙے مطالبات حکومت پورے نہیں کرے گی؟ جی۔ توہین عدالت ہی کریسوں اور اساں تا دم مرگ بھوک ہڑتال کریسوں۔ دم مست قلندر سر، دم مست قلندر۔ اساں چوک کچہری تے بھوک ہڑتال کریسوں، تا دم مرگ۔ ہاں، دم مست قلندر ہوگا۔ اساں تاں ٻڈھے، اساں تاں اوویں کہیں نہ کہیں ڳالھ لڳ ویسوں۔ سمجھ آ ڳئی؟ اساں ٻچیاں کوں بھوکھے، ساݙے ٻچے بھوکھے مرسن تاں اساں حکومت دے ٻچے بھوکھے مار ݙیسوں۔ بد دعائیں، اساں انہاں کوں چھڑیسوں کوئی؟ شکریہ سر۔ ہماری بد دعا انہوں نے۔ بہت۔ بد دعائیں جو ہیں ہماری بوڑھے آدمیوں کی، وہ بہت خطرناک ہیں۔ ہماری، ہاں، ڳالھ کرو بس۔ ہمارا ایک فیصلہ جو کیا تھا سید جمشید علی شاہ نے، ہمارا جو فیصلہ سید جمشید علی شاہ نے کیا، تو اس سے انہیں اسی وقت وہ فیصلہ کرنے کے بعد سپریم کورٹ کے جج بن گئے۔ ہمارے ساتھ ان مزدوروں کا جو بھی ہمدردی کرے گا، وہ لازمی طور پر اور آگے ترقی کرے گا اور اس کا بھلا بھی ہوگا۔ ٹھیک ہے۔ ہم یہ بھی ریکویسٹ کریں گے کہ بوڑھے آدمیوں کی بد دعائیں نہ لیں۔ بوڑھے آدمیوں کی دعائیں جو ہیں، بد دعائیں بہت بری ہیں، لہٰذا ان سے بچا جائے، جتنا بچ سکتے ہو بچو، اگر اپنا عاقبت سنوارنا چاہتے ہو۔ وݙی مہربانی، وݙی مہربانی۔ جی ناظرین، اے پینشن نہ ملݨ دی وجہ کر کے اڄ ملازمین نے احتجاج کیتا۔ اساں ایں ٹائم موجود ہیں ملتان پریس کلب دے وچ۔ سݨدے پئے سے انہاں دی گفتگو کہ کیا آکھݨا ہے انہاں دا۔ ݙیہدے رہسو جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز، اور اپݨے میزبان رضوان حسین کوں اجازت ݙیسو۔ روحانی معالجہ، محترم باجی اللہ والی، کالے علم کی کاٹ کے ماہر اعظم پیرزادہ دلاور شاہ، ہمارا آستانہ موجود ہے۔ جو لوگ آمنے سامنے بیٹھ کر کام کروانا چاہتے ہیں، وہ ہمارے آستانے تشریف لائیں۔ خبردار، ٹیلی فون والے دو نمبر عاملوں سے بچیں، آستانے پر آ کر گارنٹی سے کام کروائیں۔ عورتوں کے پیچیدہ امراض کی ماہر، عورت کا دکھ ایک عورت ہی سمجھ سکتی ہے۔ ہر قسم کے جسمانی اور روحانی علاج کے لیے تشریف لائیں۔ جو میری مائیں، بہنیں، بیٹیاں آستانہ نہیں آ سکتیں، وہ گھر بیٹھے فون پر اپنے مسئلے کا حل کروائیں، مکمل رازداری اور گارنٹی کے ساتھ۔ مسئلہ کوئی بھی ہو، مثلاً من پسند شادی، گھریلو ناچاقی، محبت میں ناکامی، طلاق کا مسئلہ فوری حل، اولاد کا نہ ہونا یا ہو کر مر جانا، انعامی چانس، کاروباری بندش، میاں بیوی کا جھگڑا، شوہر کو راہ راست پر لانا، امیگریشن کا مسئلہ، فوری رابطہ کریں، 00923036624056، 00923016913880، 0092300